Kithabu cha Maira, muryango wa 143, mustari wa kwandza hadi wa 12, hanamba, "Sikira voyo rangu, hewe Bwana, hegera sikiro kiriro changu, mana uwe u mwaminifu. Nidzigidzya kwa ut'u wa hachi ya kwako. Usinangize kahi za hukumu mimi muhumikio, mana k'akuna mut'u ariye moyo mwenye hachi mbere za kwako. Adhui wangu adzanibibirisa, adzanitisa-tisa hotsi, adzanizagazha kizani here ao mariofa kapindi. Ni hehi na kubandika moyo, moyo wangu u wasi-wasi. Ninakumbukira siku za kapindi, ninaaza dzulu za mahendogo gosi. Ninaririkana kazi ya kwako. Ninakugoloza mikono yangu, ninakuthamani zhomu here viryahu ts'i kavu ihendzazho v̱ula. Hewe Bwana, nidzigidzye haraka, mana nidzabandika moyo. Usinilozeko, nisidze nikakala here aryahu matharamukao kuzimu. Kila madzacha nanisikire za mahendzogo gasigogoma, mana nidzakukuluhira uwe. Nionyesa ngira ya kuthuwa, mana ninakup'a roho yangu. Niokola, hewe Bwana, kula na maadhui angu, mana nidzakuchimbirira uwe. Nifundisha kuthimiza mahendzogo, mana uwe u Mulungu wangu. Roho wa kwako mudzo nanilongoze kahi za ngira iriyo th'ambarare. Gatsundze maisha gangu, hewe Bwana, kwa ut'u wa dzinaro, namboza thabuni kwa ut'u wa hachi ya kwako. Kwa ut'u wa mahendzogo gasigogoma, akomeshe maadhui angu, anonge-nonge osi manitesao, mana mimi ni muhumikio."